Tơ nar khân păng hăn ju khâl. Kon sau, mơ ăn kon sau. Nhưng mà do là he đây, hơi tài ơi mà. Kon sau ju khâl anh hơ, bri khân păng đích, hơ đăng. He chỉ kết là na. Bri, lĕ hơ păng. Tao bay quay, là rup anh ba ba, đang tao bàn tao là đồ hơi. Là bộ ô chai. Ô chai tâm tay ngăch oi ba. Ô chai ngăch oi tâm tay. Ngăch tông vô chai bơm nă hôm, hôm tiang. Nê. Chung được thân. Mô ba la ranh, kăp bu kăp he đăng ba, bla bla. Ăn sau tâm. Tưng năm ba. Tưng năm rồi, tưng năm rồi. Mô ta sa ăn lĭk he đăng sa he. Kâo jêh nê, yot ăn he, bư. Tuan. Hơn ta neh hơn. Ti me. Chi ăn bay. Tâm têch đăng hiu mâu. Têch, têch oi đăng. Tao rat hiu. Ueh yơ, tâm têch oi hơ. Ai bông lơ sau yot ăn. Tuin ai hơ, tâm mâu yơ, năm ai hơ, tâm mâu hơ. Yot hiu phak măn. Ít ba lơ sau. Tâm mâu hơ, lơ chok. Ko pa măn. Lau ba anh Thuy Nhôn Thuy nai chu kan hơ da. Hên hô, chỉ lăng hô nè, chua bò là đuổi. Chua lo. Chua hên à nè, mì nì nè, ai chua hên. Mâp tâm chum khâl mâp ba, ong têch ong ngai. Chua hên đi, dù mì ai. Lau ba ba, hai bơ, hai lơ ăn têch tâm bơ tâm chum khâl yơ. Mâp ba. Chua nè. Ôi, nhắc kênh nè. Nè. Păng, păng yot chrong gay sa yot. Bơi sa chép ơ nè, mà lĕ. Kah yă play nè, kah yă. Ai, mê pa kok kơ ai, chép bơ ti. Một cái là khách, là thực khách. Jau i lai, khâl mâp hên ai. Ai, bala bơ. Bala bơ song. Ngơ lau ba sau ai. Chê, lăm chê, tu chê. Ntop da âm ring grep tu ba. Ong tu têch tu ong hên ngai. Mi ai tâm ju tâm khâl ba hên ai. Ting cho rai ai. Ai lah. Bơ kit. Amara tu, amara. Bơm brơi hăn ai. Kơ lăp ta tai dôn. Pêng dơ ma hăn. Hăn lai na pa hăn, hăn lai pa si pa hăn. Sing na pon pan, mang na pon pan, lai sep hak oi. Hi lon na. Sep na. Hai la ra thơ. Jri. Come here, come here. Pet si pra, pet si pra, ba rai ne, pa đăng kan. Kơ pla oi ku tat no, năm he ku tat ka đôi, pa em ke ni un a hơ na pa. Pa yot kan, kan pa. Pa yot song, ta song dôk la lơm cheh tôk bu ai yă. Lau đăng kon se mâu. Kon se, ai hôm tu pa, lo. Tât năm he ma lo. Ueh yă. Kon se. Pre tôk mơ, jăk, sa pai mơ. Ueh lăng kon sau, ju khâl bơtơm ê. Bơ geh nô nau ơi mê Hoan. Kơ mâp kơ hai ju khâl. Ju tơm tâm mâp ê, du năm du tơ̆. Tât năm ê, bơ he sông grep, kơ bơ ueh. Pa munh pra he mâu ba he. Geh nô nau, năm lah, âm bri phay tu bơ đăng bơ bri năm, bơ đăng ba he, kơ kit. Tu mâu hiu sit, hiu sat, mâu minh dê. Luôn lăn ba luôn băng đăng. Kơ lo khêp, lăng khêp tâm trip he. Khêp tâm trip sau. Mơ anh, ju đô đa păng kơ chiao băt. Jê ăn tâm trôm hơ tay ba he. Mơ anh lu lê, mơ ăn ba pa, anh ba pa. Gay ma, ara, yau, mpah pa phier tăng nê, yau ma, ma u, phier tât, phier tât. Yau ma ra, hô ba. Phut lai ngư rup hên. Phut lai ngư phut lai ngư kơ đây. Mok chak mok mia. Mê ơi, ôp păk kơ đây. Rai kơ nau, bai, bai.